Kina muntu muntimba halele winyango. Halele winyango nati. Mahi mali ya winyango. Mashi. Nungo ina uchita mukai diu. Tenta inscrito no meu canal, por favor, se inscreva no meu canal. Ina kune lihonekesa mo canal kange, lihonekesa mo canal kange, pau habombo no vídeo na ika ngana postar. Bawe bukale. Babangai. Mani. Manu? Injokon. Bana buya. Uhali yali ayibuke bita. Muntimba. Ina nchitila mukai, mangu londo nkulila mongoji. Mukai. Kina maka uli ibuke moko ndachi, ina nchitila mukai. Ame hande mwana mukai, nkulila mongoji. Kina muntu muntimba hali ibuke nkulila mongoji. Mana hande mwana mulume. Muna hanga mukai. Mukai, ina uli ibuke mo, amu chito, ochiti mo mukai, manji ke tandula mukai, ningo manji ke ipa. Ke ipa, ulia uhimanu kulimba ipa ko winyango, winyango baje, kana ulia. Yango je hibundo kulia. Ubuko ndachi, ina nchitila mukai, mi hande uchiti mukai. Ya, he manji disa mulume. Na, uhali winyango. Ulia winyango mako ndachi. Manda ya ba, ya lile. Não. Uhali ya ibuke. Ngwa kuti hela nyima yabuka. Kina muntu muntimba halele winyango. Halele winyango nati. Mahi mali ya winyango, mashi. Nungo ina uchita mukai diu. Ya mali ni mali. Amina uranjitila mukai, uranjitila mukai. Hande mai. Nga manda pa hedu no ana, ajanji haji. Não. Edimilson live. Edimilson, vem. Vem. Na handa mona okulandula kwa Edimilson. Mba, mi na handa mukai. Handa mo hi kwa ngeni. Ba uhimanu kulimba mba ko winyango. Ngona nkuchita mukai. Ngonkuta mukai. Edimilson, vem. Vem. Ulia ngo winyango, bae kuwetele ngo mukaintu, me kukenye na mono mukaintu ma. Tunaka mukaintu. Ami jano mono mo kulia. Koma kaintu nga kulali kahate, kahate kano wata. Abe heba ajo nja hahande, ajo hahande obana. Ajo hahande omukaintu koma na yo kujiwa, jiwa kahate. Na, me kwa yela no fatu. No, mi hande fatu na. Kama heba no fatu. Ina himano kulimba ko winyango, ngo manyi no mana mono. Iya. Baha aja mo mana mana na? Não, ina ulia mo winyango. Ningira mangado. Kamanyi kuwetele mala jo. Nga. Wahaluka. Tali yeje ngwai.